Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Dah Kră Yang jur dơ̆ng lăm năr 'nâu hloi, buăl hăm lui ngeh khan Sư gô băt kơ buăl jơ̆ bu ưh? Dah jơhngơ̆m buăl thar hli tơrơ, yua kơ đei đunh bơih, ưh kơ đei pơma tơnuh hăm Sư? Phŏ kư̆m buăl ưh pă 'blŏk jơ tuch luch kơdih pơih Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei jơ̆ kơplah ayơ. Mưh lăp bơ̆n hnong kơ ngeh bơ̆n lăp oei arih lăm tơdrong dăr juăt đơ̆ng tơdrong juăt, na tă kơ ưh kơ đei kơdih Tơ'ngla bơ̆n oei lui. Mưh lăp bơ̆n ngeh kơdih băt hơđăl gah Sư, mă lei kơplah Sư truh bơ̆n tă kơ ưh kơ băt kơnăl kơ 'Bă 'mêm mơnat kơ bơ̆n. Năr 'nâu, năr mă 20 khei 8, sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Jessica Teet, kơ̆l 'bai Buăl hăm băt tơpă kơ Kră Yang ưh? Minh wơ̆t ei inh năm ngôi tơ hnam buăl, duch ei hue tơ inh păng pơma hơnul: Inh ưh kơ ăn kơ ih mưng khăn ôh hŏ. Tơdah mă đei khăn lei thoi yơ, buăl kư̆m kôi tep na ưh kơ đei lăng phim hloi. Inh hiơ̆k re, yua kơ trŏ tơpă, duch ei hlôh kơ inh dêh nei. Rim wơ̆t kơ hơ oei lăng phim na đei thim khăn tơtŏ dơ̆ng lei jê̆ gô thoi khan inh gô tep kôi, đei kơplah inh oei ưh kơ băt pơma kư̆ kă gah tơm tơdrong phim hloi dơ̆ng. Inh hơyă kơ lăng phim dêh, mă lei wă ngôi hơ oei minh tơnơ̆ng minh 'bôt đơ̆ng blŭng a truh tơ tuch luch na ưh kơ tep nĭt hloi lei trŏ kơ anat dêh. Ưh kơ tam lăng phim lei kư̆m hoi kơ đei tơdrong kiơ, hơtuch dêh jê̆ lăng dơ̆ng đơ̆ng rŏng. Mă lei, tơdah ưh kơ tam kơ jơ năr wă băt tơpă kơ 'Bok Dŏng Pơklaih Yang Yêsu, lei 'noh tă kơ jơ̆ tơdrong jrŭ dêh. Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei đei pơkăm khan Kră Yang Yêsu gô jur dơ̆ng păng bơ̆n kăl athei hơmet hloi kơ năr 'noh. Mathêu chăl 25 trong 1 truh trong 13. Inh ưh kơ băt buăl tơchĕng thoi yơ, mă lei kơdih inh, inh 'maih kơdih athei hơmet 'lơ̆ng kơplah Sư jur dơ̆ng. Wă hơmet kơ năr 'noh, bơ̆n athei 'măn jơ năr minh drô̆ hăm Kră Yang. Bơ̆n athei pơhrăm băt gah Sư. Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei bơih jơ̆ tơdrong pơtho 'bôh tơgŭm bơ̆n chơchă wă kơ hlôh gah 'Bok Kei-Dei, Kră Yang Yêsu păng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Mă lei, đei lơ bơngai lăm lu bơ̆n đei achăng hlôi 'bar nơ̆r tơtă tơm wă băt tơpă kơ Kră Yang. 'Noh jơ̆ 'măn jơ năr đŏk, hŏk pơhrăm nơ̆r Kră Yang, păng krao khan hơnơ̆ng pơma dơnuh hăm Sư. Pơm thoi yơ buăl gơh băt tơpă kơ minh 'nu bơngai, tơdah ưh kơ la yơ 'măn jơ năr oei hơdai sư? Kư̆m thoi noh, bơ̆n kăl kơ jê̆ hăm Kră Yang Yêsu, wă kơplah Sư jur dơ̆ng, na bơ̆n gơh băt kơnăl kơ Sư. Mă lei, tơdah lu bơ̆n rim năr kơ hrăt hrot, ưh kơ hơtŭt 'bơm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei, kư̆m ưh kơ pơma dơnuh hăm Kră Yang đơ̆ng lăm tơdrong krao khan, lei truh tơ jơ ei, pơm thoi yơ bơ̆n gơh băt kơnăl 'noh bơih trŏ kơ Sư? Yêsu khan kơ lu sư: Iĕm athei kơchăng kơdih, hli kơ đe wă pơhlŭ pơlung iĕm kiơ̆ sư. Ning mônh, gô đei lơ bơngai truh sư anăn măt inh khan sư kơdih 'Bok Krist. Kư̆m đei lơ bơngai lui kơ sư pơhlŭ, păng iĕm kơtơ̆ng đe tơblah mă jê̆ mă ataih, iĕm 'nĕ kơ hli hŏ. Tơdrong 'noh ưh kơ jor ôh, gô đei 'mơ̆i, mă lei năr tôch ưh tam mă truh ôh kơplah noh. Đei dêh âu iung blah dêh to, dêh to iung blah dêh nai. Gô đei teh adrŏ lơ anih tơ âu tơ to, păng đei tơdrong pơngot rơwet, mă lei kơplah noh tơdrong gleh truh 'nao wă pơtơm đĕch. Markôs chăl 13 trong 5 truh trong 8. Đei minh tơdrong phara tih tên lăm tơdrong băt gah 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu hăm đon tơchĕng păng băt tơpă kơ Sư hăm đĭ jơhngơ̆m. Mathêu chăl 7 trong 21 truh 23 chih: Ưh kơ sĭ dôm lu bơngai mă krao inh Kră Yang gơh mơ̆t tơ dêh char 'Bok Kei-Dei pơđĭ ôh. Pôm lu bơngai mă lui kiơ̆ kơ 'Bă inh đĕch gơh mơ̆t tơ dêh char Sư noh. Năr tôch ning mônh đei lơ bơngai pơma lung inh thoi âu: Ơ Kră Yang, nhôn yua anăn Ih pơtruh nơ̆r 'Bok Kei-Dei, nhôn yua anăn Ih pơpuh yang kơnê̆ lĕch đơ̆ng akâu bơngai, păng nhôn pơm lơ tơdrong mơsêh mơyang nai yua anăn Ih. Mă lei năr 'noh kơnh inh gô khan kơ lu sư thoi âu: Inh ưh kơ băt kơ lu iĕm âu ôh. Weh tơnai năm iĕm bơngai kơnê̆ ngăl. Mathêu chăl 7 trong 21 truh 23. Băt kơ Kră Yang Yêsu ưh kơ sĭ lăp đŏk thuơk dôm lu tơdrong roi gah Sư. 'Noh jơ̆ minh tơdrong pơgơ̆p kơdih kâu, jơhngơ̆m hiôk ăn kơ Sư man buăl jing bơngai Sư lăp đon. 'Noh jơ̆ kơplah buăl rơih dan tơdrong pơgơ̆p hăm Sư tơ blŭng a, dah buăl pơma dơnuh hăm Sư đơ̆ng tơdrong krao khan, păng 'măn jơ năr mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r Sư đơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei rim năr. Đĭ đăng bơ̆n kăl kơ 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu ngăl, mă lei ưh kơ gơh lăng Sư nhen thoi minh hla ar wơ̆n tŏk tơ plei 'lơ̆ng. Lu bơ̆n kăl kơ Sư thoi 'Bok dŏng pơklaih, păng 'Bok dŏng pơklaih kơ chăl arih bơ̆n. 'Bok Kei-Dei hơpơi wă kơ đei tơdrong pơgơ̆p hơdai, jê̆ juăt păng tôm tơdrong hăm lu bơ̆n. Sư wă kơ lu bơ̆n băt kơ Sư jrŭ hloh. Jơ̆ bơngai kiơ̆ Kră Yang, bơ̆n kăl kơ pơdơh păng apinh kơdih kâu hăm tơdrong mă tơpă: Truh tơ năr noh, kơplah tơ'bơ̆p hăm Kră Yang, buăl 'maih mơ̆ng nơ̆r ayơ? Inh ưh kơ băt kơ lu iĕm âu ôh. Weh tơnai năm iĕm bơngai kơnê̆ ngăl. Dah: Ơ dăm, ih jang kơ inh 'lơ̆ng tơpă. Ưh kơ đei bơngai bu tơl tơplih kơ buăl. Nơ̆r tơl gô đơ̆ng tơdrong buăl rơih iŏk năr 'nâu. Lăm tơdrong pơgơ̆p hăm Kră Yang, lăm tơdrong chơchă Sư, păng lăm tơdrong pơdrơ̆ng đơ̆ng kơdih buăl wă pơyơ̆r kơdih kơ Kră Yang rim năr. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, kon 'maih kơ gơh băt kơ Ih jrŭ hloh. Apinh tơgŭm kon kơnhăm lăng tơ Ih păng yak năm jê̆ hơdai Ih rim năr. Apinh tơgŭm hŏk pơhrăm băt kơ Ih đơ̆ng lăm tơdrong krao khan păng đơ̆ng nơ̆r Ih. Kon 'maih pôk pơư Ih tơ anih kơjung hloh lăm chăl arih kon. Apinh tơgŭm kon achăng hŭt tôm tơdrong pơm kơ kon oei tơchĕng tơtăm păng hơmet jơhngơ̆m kon kơ năr Ih jur dơ̆ng. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, Kră Yang oei chơchă dôm jơhngơ̆m gô yak hloi lăm tơdrong pơgơ̆p tơpă hăm Sư. 'Nĕ kơ gô truh minh năr ayơ noh, na 'nao pơtơm pơhrăm băt gah Kră Yang. Năr 'nâu hloi, dang ei hloi, trŏ kơ jơ wă kơ buăl wơ̆t brŏk pơtơm pơma dơnuh hăm Kră Yang, pơih jơhngơ̆m hăm nơ̆r Sư păng krao Sư mơ̆t pơgơ̆r lăm jơhngơ̆m buăl. Na mưh dah năr 'noh truh, buăl gô ưh kơ kơdrăt dah hli tơrơ, mă lei gô hiôk chơt yua kơ gơh mơ̆ng 'bôh nơ̆r: Ơ dăm, ih jang kơ inh 'lơ̆ng tơpă. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tuch luch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.